እለ ተሌኩም ሰላመት ንትከበቶ ሐይሳም መተንስየትና ከፎ ትመዬኩም። ናይ ዮም ፈጅር በርናመጅና ናነብት ህሌና። ከደ ሰልፍ አክባር ዐድ ልቀድም እግልኩም። ተፋሲል አክባር። ልጅነት መዳፍዐት ሕማም ኮቪድ 19 ማሌ ሸረሕ ፍግረት ህሌት። ታምም ጽበጡ ምን አድም ሳልሕ አቡ ሐሪሽ። ክመ ልትፈቀድ ውቅል ልጅነት ክድመት መዳፍዐት ኮሮና ቫይረስ እት ዮም 16 ማዮ ዲብለ ለአፍገረቱ ሸርሐ፣ ተየልል አስሐባብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዲብ ክለ ደውለትና ደማነት እባ ለትሀይብ ገበይ እግል ፈረጎት፣ እግል ልግበእ ለወጅቦ ወፋይሕ ጌማም ጀላብ እግል ቲዴ ወሱረት ካምለት እግል ትትረከብ እብ ሀዶማይት ወሀምገም በህለት ራንደም ሳምፕሊን ለትነስአ እብ ዐደድ ፋይሕ ብሑሳት እግል ልግበእ ክምሰል ቀረረት ሕብርት ዐለት። እብ አሳስ እሊ፣ ክም አወላይት መርሐለት ዲብለ ትፈናተ ድዋራት አስመረ እብ ኩልያት ሕክምና ወዕሉም ዓፍየት ክምሰልሁመ ወጠንያይ መዕመል በህለት ላቦራቶሪ ዓፍየት ገብእ ለጸንሐ ኮቪድ 19 ለከስስ ፍሑሳት ወድራሳት ማሌ ዮም 2 ጁን ታምም ሀላ። እሊ ዕምር፣ አስል፣ ብዝሒ ስካን ወብዕድ ዐዋምል ዲብ ወግም ለአታ ለትነዘመ ወደረጀቱ ለዐቅባ እብ ሀዶማይት በህለት ሀምገም ለትነስአ ዐደድ ሕፍዝ እት አዳም፣ ምን አፍ ወቀነቅሽ እበ ልትነሰእ ፍሑስ ለልትሸቄ እት ገብእ፣ 4659 ዓይለት ምነን ዎር-ዎሮት ወኪል ለአሻረካቱ። ፍገሪት ናይ እሊ ሚሙይ ፍሑሳት ወሕፍዙ ህዬ እለ ለተሌተ። 4658 ፍሑሳት ለገብአሎም መዋጥኒን ምን ኮቪድ 19 ሕር ጸንሖ ዲብ ህለው፣ ሐተ እንሰይት ላኪን ለቫይረስ ክምሰል ጸንሐ ዲበ እኩድ ሀላ። ክመ ልሙድ አግቡይ ሽቅል፣ ክሎም ምስል እለ ቫይረስ ለጸንሐ ዲበ እንሰይት ዕላቀት ለቦም ብእሰ ለልትረከብ እቶም 13 ነፈር ዲብ ክልኩል እንደ አተው፣ እናሳመ ለሕማም ክምሰል ጸንሐ ዲቡ እኩድ ሀላ። ፍገሪት ናይ እሊ፣ አስክ እለ ጋብእ ለሀላ ሕፍዝ ለተአትናይት ዲብ ገብእ፣ ረታዐት ናይላ እትሊ ወክድ እሊ ሕኩመት ኤረትርያ ትነስኡ ለህሌት ፋይሕ ምስዳራት ጋብሆት ለልአክድ ቱ። ምናተ፣ ንዳል ድድ ሕማም ኮቪድ 19 ልሳዕ ዲብ ሰልፋይት መርሐለቱ ክምሰል ሀላ እግል ልትአመር ለቡ ጋር ቱ። እብሊ ለተሌ አስባብ። ሐቴ፣ አስክ እለ ጋብእ ለሀላ ፍሑሳት ርሒብ ምንመ ገብእ ዲብ አስመረ ሌጠ ለትከለባ ቱ። እሊ ህዬ እተ መጽእ ሳምኖታት ዲብ ሕዱድ ዲበ ለሀለ መዳይን ወብዕድ አካናት ዲብ ናይ ረዪም ስታት ህዬ እብለ ፈይሐ ወለትመደዳ እግል ለአተላሌ ቱ። ክልኤ፣ ዛህረት ቫይረስ ኮሮና ክምሰል ትርኤት፣ ሰፈርያት ክጡጥ ጀው ክምሰል ለአትካርም ምንመ ገብአ፣ እብ በር ወበሐር ሐረከት አዳም ሰበት ይአትካረመት ወኢትከረዐት፣ እተ ሐልፈ አውርሐት ዲብለ ትፈናተ ድዋራት ዐድነ 81 መራክዝ ክልኩል እንዴ ተአሰሰያ፣ አስክ እለ ማሌ እብ ዓመት 5270 ነፈር እት ክልኩል ፈሐስ ለአቱ ዲብ ህለው፣ ምኖም 3477 አስክ አብያቶም ትሳርሐው። 1793 ነፈር ህዬ ልሳዕ እተ መራክዝ ክልኩል ሐን መራቀበት ፍሑስ ህለው። እሊ ትንከር እሊ፣ ምስል ኩላ መራቀበት ክምሰል ለአተላሌ መፍሁም ጋር ቱ። ሰለስ፣ እብ ደረጀት ዐለም ዐደድ እብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው እብ ሸፋግ ገጽ ለዐል እተ ልትፌተት ዲብ ለሀለ ወክድ፣ እት ድወል ግዋሬናመ ለዐልብ ምን አምዕል እት አምዕል እት ዘይድ መጽእ ክምሰል ሀላ እሙር ሀላ። እብለ አስባብ፣ አዜመ ለሓለት ሀመለ ለኢተአጅዝ፣ መትደጋግ ትሩድ ወእንትባህ ለትጠልብ ተ። አስክመ ለለትሐዘ ተቅይም ወሜመዮት ገብእ ህዬ፣ እተ ለሐልፈ ክልኦት ወሬሕ ንሱእ ለዐለ መምርሒታት ሐዝር ዲብ ሕሳብ እንደ አታ፣ ትሉሊት ደማነት እስትራቲጅየት ዳፍዖትነ እበ ለኢትሐምርግ ገበይ፣ እብ መልሃዩ ዲብ ልርሀ ክምሰል ገይስ እግል ልግበእ ቱ። እት ደንጎበ ውቅል ልጅነት መዳፍዐት ኮሮና ቫይረስ፣ ሸዐብ አስክ እለ ለአርአዩ ከሀላት ዲበ ትመጽእ መዳፍዐትናመ እግል ለአተላልዩ፣ ሐት-ሐተ ዶል ልትረአ ለዐለ ከይድ ቀዋኒን፣ እብ ፍንቱይ ዲብ አስዋግ ወመሕበራይ ተጀምዓት በህለት፣ ሐዘን፣ ቀብር፣ ህዳይ ወአካናት ዕባደት ዲብ ሰይሖቱ ተረቱ እግል ለአግዴ ዲብ ትትፋኔ፣ እግል ኩሎም እሊ ክቡድ ወቀይ እግል ሰርገሎት እብ መትሰባል ከድሞ ለህለው ጀሃት፣ እለ ገሽለት እግል ጋብሆት እተ ትገብእ ለህሌት ሰዳይት፣ ክምሰልሁመ እግል ሕጉዛም መዋጥኒን ገብእ ለህሌት ናይ ማል ወዐፍሽ ሰዳይት ወብዕድ ተበርዓት እቱ ተሐምድ። ዐውቴ እግል ገቢል፣ ውቅል ልጅነት ክድመት መካፍሐት ኮሮና ቫይረስ፣ 3 ጁን 2020። ዲብ ብዕድ ከበር ምን ንትዐዴ፣ ዲብ ለትፈናተያ መዳይን አልማንያ ለነብሮ ኤሪትርይን እግል ረዘቆት ሰንዱቅ ኮቪድ 19 ላልውዕል ዝያድ 870,000 ዩሮ ትበርዐው። መመቅርሐይት ልጅነት መጋብሀት ሕማም ኮቪድ 19 ምን አልማንያ አስክ ኤሬና ዲበ ለለአከተ ሐብሬ፣ ስካን መዳይን ባደን-ባደን 5825 ዩሮ፣ ስካን በርሊን 12,735 ዩሮ፣ ስካን ቪላ ፌልድ 7504 ዩሮ፣ ስካን ዳርምሽታት 8407 ዩሮ፣ ስካን ዱዝልዶርፍ 10,485 ዩሮ፣ ስካን ፍራንክፈርት 170,086 ዩሮ፣ ስካን ፍራይቡርግ 3000 ዩሮ፣ ስካን ፍሬደሪክ ሻቨን 2930 ዩሮ፣ ስካን ፌልዳም 6350 ዩሮ፣ ስካን ጊሰን 13,384 ዩሮ፣ ስካን ጎቲንገን 5000 ዩሮ፣ ስካን ሃምቦርግ 14,250 ዩሮ፣ ስካን ሃንቨር 3590 ዩሮ፣ ስካን ሃይደልበርግ 8200 ዩሮ፣ ስካን ሂልቦር 4450 ዩሮ፣ ስካን ሄፐንሃይም 4345 ዩሮ ክምሰል ትበርዐው ሐበረት። ሕድ እበ ለሸቢህ ስካን ካይዘርስ ላውንተር 26,600 ዩሮ፣ ስካን ካረል ሱርሄ 34,050 ዩሮ፣ ስካን ካሰል 20,710 ዩሮ፣ ስካን ከለን 44,310 ዩሮ፣ ስካን ኮንስታንዝ 1050 ዩሮ፣ ስካን ክረፍድ 1830 ዩሮ፣ ስካን ክራይስ ኦፈንባክ 12,100 ዩሮ፣ ስካን ሊምቦርግ 150 ዩሮ፣ ስካን ሎራክ 6300 ዩሮ፣ ስካን ማይል 1280 ዩሮ፣ ስካን ማንሃይም 19,120 ዩሮ፣ ስካን ሚሚንገን 2600 ዩሮ፣ ስካን ሞንሸን ግላነድባክ 2470 ዩሮ፣ ስካን ምስባክ 2400 ዩሮ፣ ስካን ሙኒሽ 39,315 ዩሮ፣ ስካን ኑረምበርግ 32,155 ዩሮ፣ ስካን ኦሆረንገን 200 ዩሮ፣ ስካን ፎርድሃይም 5040 ዩሮ እቡ ብርዓም ህለው። እምበል እሊመ ስካን መዳይን ረዊት ለንግ 11,910 ዩሮ፣ ስካን ሺሻ ባንግሆን 200 ዩሮ፣ ስካን ሲገን 3000 ዩሮ፣ ስካን ስቱትጋርት 141,650 ዩሮ፣ ስካን ቱቤንገን 21,095 ዩሮ፣ ስካን እልም 6425 ዩሮ፣ ስካን ቬተራው 7290 ዩሮ፣ ስካን ቫይልስ ባደን 850 ዩሮ፣ ስካን ዊተርባል 21,420 ዩሮ፣ ስካን ዝቬንገንበርግ 100 ዩሮ፣ ወብዕዳም መዋጥኒን ህዬ 17,650 ናቅፈ ብትበርዐው። ኤሪትሪይን ስካን ቀበት ዐድ ወካርጅ እግል ረዘቆ ሰንዱቅ ኮቪድ 19 ወሕጉዛም ጅሃት ለአንበተው ተበረዓት ልትላል ሀላ። በአሳሳ ተቃሪር ውዛረት ዓፍየት፣ አንፋር መክተብ መርከዚ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት እብ ኩላ ፍርዓቱ 581,109 ናቅፋ፣ አንፋር መክተብ ሽኡን እቅትሳድ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት 93,684 ናቅፋ፣ አንፋር መአሰሰት አትመቃርሖት አላት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት 9730 ናቅፋ፣ አንፋር መአሰሰት አግሪህ አላት ጀብሀት ሸዕብየት 8531 ናቅፋ፣ አንፋር መክተብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ፈረዕ አቅሊም ግብለት 139,791 ናቅፋ፣ አንፋር መክተብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ፈረዕ አቅሊም ዐንሰባ 121,931 ናቅፋ፣ አንፋር መክተብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ፈረዕ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምእት ወዕስራ ወሐተ እልፍ ወክለ ምእት ወሰማንያ ወሐተ ናቅፋ፣ አንፋር መክተብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ፈረዕ አቅሊም ጋሽ በርካ 106,733 ናቅፋ፣ አንፋር መክተብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ፈረዕ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ 33,261 ናቅፋ፣ አንፋር መክተብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት መንጠቀት ካሬጅ 23,555 ናቅፋ፣ አንፋር ዝበ አክትበት መክተበት አውገት 20,827 ናቅፋ፣ አንፋር እዳረት ኤክስቦ 71,231 ናቅፋ፣ አንፋር መአሰሰት ኦዲዮ ቪዥዋል ኤሪትሪያ ህዬ 10,000 ናቅፋ እግል ረዘቆ ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 ብርዓም ህለው። እምበል እሊመ ሸቃላ ወመደረሲን መድረሰት አይሮሬ 76,953 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋየሕ ጉራ 24,199 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋየሕ ሳሳሕ 10,000 ናቅፋ፣ መሕበር መትሰዳዳይ ቅብለት ማይ ተመናይ 5000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ብሕታ ጂ ጂ ቲ 5000 ናቅፋ፣ አካን ዝብዐት አላት ከህረበት ደህለክ 2500 ናቅፋ፣ አካን ዝብዐ አላት ከህረበት መሰዋዕ 2500 ናቅፋ፣ ሰለስ መዋጥኒን እብ ሕታዬ እብ ዓመት 5204 ናቅፋ ብትበረዐው። እሊ ክምሰል እልና ዲብ እንቱ ዲበ አካን እብ ስካን ኮርባርያ ምዴርየት ደቀምሐረ ለትፋገረ ማል ወመሳሪፍ ዲብ ሕጉዛም ጀሃት ዲብ ልትወዛዕ ስካን እዳረት ደዋየሕ ምግብ መዲነት ደቀምሐረ ህዬ እብ መጃምዕ እንደ ትነዘመው እግል የታይም ሰዳይት ልባስ ወብዕድ አላት ወደው። እምበል እሊመ መሕበር ምስኩን አምሐርብ ምሕርበት ኤሪትርያ ዲብ ምዴርየት ደቀምሐረ እግል ለህለው 72 አንፋሩ እክል ወግሩሽ ወብዕድ አላት ሰዳይት ወዛም። አክባር ዲበላ ተማም።